بسم الله وباسم الوطن. إعلان استقالة وانضمام. بهذا نحن القوة المكون من مجموعتين، أقوليك وكيتقوانغ، عددنا 500، نعلن استقالتنا من الحركة الشعبية المعارضة إعلان كيتقوانغ تحت القيادة الفريق أول قاتويج دول، وانضمامنا إلى الحركة الشعبية في المعارضة بقيادة الدكتور رياك مشار تنج تحت قيادة National Mobile Force 2 التي رئاستها ويج فينيكانغ بقيادة عميد جيمس قرجاس. وشكرا. القائد اللواء منلان قاتكيك فسوات. اللواء نيانغ قاي بيليو، كيتقوانغ. العقيد أكون أوبيان، أقوليك. IO viva! Viva! IO viva! Viva! Dr. Machar viva! Viva! Wiyat viva! Viva! Section Commander viva! Viva! كلنا viva! Viva! Garjas viva! Viva! كل يوم جيش. كل يوم جيش. كل يوم جيش. كل يوم جيش. قدم. قدم. IO viva! Viva! IO viva! Viva! Dr. Machar viva! Viva! كلنا viva! Viva! أنا داير نقول إنه مبروك للمجموعتين، مجموعة بتاعت كيتقوانغ faction، مجموعة بتاعت، وما تم انضمامه للقوات المعارضة. ونحن الـ Mobile Force، والمقر بتاعه ياهو، أو الرئاسة بتاعه ونكور. فنحن بنشكر أخوانا. لأن القضية قضية واحد. Bili malu kori. Bili malu kori. ما قضية واحد، هو قضية تغيير السلطة في جنوب السودان. وده معروف إنه القضية شال زمن طويل، لكن في أوقات القدام أنا بشوف القضية ده فترة بتاعه هيكون بسيط. نحن ما يشتتونا بقضايا أو بسياسات إنه القبائل بتاع جنوب السودان هم موحدين، موحدين. آيو ما نوير. الآيو نحن فوقه ده، ده ما بتاع نوير. آيو ده بتاع قضية بتاع جنوب السودان، ناس المهمشين. وأي زول مهمش هيتم انضمام بتاعه لآيو. نفس النظام انتم شفتوا ده، لسه هم جايين الأخوان ده، 500 بسيط. والشغل ماشي قدام. تشتت بتاع السياسة، خليه يسيبوه. نوير ما شاء الله، هم موحدين. وأخوانا دينكا، وأنيواك، وأشولي، وأي قبيلة موجود في جنوب السودان هنا، ما عنده مشكلة مع آيو. مشكلتنا كله في حكومة الموجود في جوبا. ياهو مشكلة بتاعت الآيو كله مع الشعب بتاعه. هسه أنا واقف مع سيد المحافظ، محافظ مقاطعة فانيكانغ، ده تابع للمعارضة. Comrade Ngor يجي يدينا كلمة بسيط، كلمة شجاع، لأن نحن ماشيين قدام. Comrade Ngor، تفضل. IO viva! Viva! IO viva! Viva! IO viva! Viva! Nathaniel viva! Viva! Dr. Machar viva! Viva! مبروك عليكم. ده إنجاز مهم جدا يا جماعة. نحن بنرحب بسعادة اللواء بتاع كيتقوانغ وأعلن انضمامه لداخل آيو. تحت قيادة بتاع جيمس قرجاس بتاع Mobile Force. مبروك عليك يا سعادة اللواء. IO viva! Viva! IO viva! Viva! وبرضه مبروك لأخونا اللي هو أكون. وبنقول لكم برضه welcome، لأن ده يا جماعة، ده إنجاز كويس. ونحن دايرين يا جماعة، رسالة بتاعنا لحكومة بتاع جنوب السودان، إنه نحن آيو ما بتاع نوير. زي ما قالوا جنرال هسه، آيو ده يا جماعة، ده بتاع جنوب السودان كله. 64 قبيلة في الجنوب، ده آيو. وانينا يا جماعة بنقاتل حكومة بتاع جنوب السودان، من أجل يا جماعة التغيير، التغيير. لأن حكومة يا جماعة، حكومة جنوب السودان حكومة عمل مشكلة بتاع قبيلة في الجنوب. نحن دايرين نغيروا نظام بتاع حكومة كير، لأن حكومة فاسد، لأن حكومة بتعمل مشاكل، حكومة فتن مواطنين، ونحن دايرين نغير هذه الحكومة يا جماعة. عشان كده نحن كآيو دايرين نغير الحكومة. قبل الأسبوع اللي فات، إنه ناس يجينا هنا، وبيجوا في كل يوم نفرين، ثلاثة نفر، جاي من بيجيكان، وجاي من تونجا، وهسه أعلن انضمامهم تحت قيادة بتاع دكتور رياك مشار. ومبروك عليهم. وده إنجاز يا أخوانا. وده يا أخوانا، ده مشروع بتاعنا، أنا بنعمله عشان النظام الفاسد ده، عشان نحن نغيره. لابد يا أخوانا كل المظلومين يجونا في الراكوبة بتاعهم. ومبروك على سعادة اللواء وكيتقوانغ ده يا جماعة. خلاص من يوم الليلة هم أعلن نفوسهم لتحت إدارة بتاع آيو و Mobile Force، والرئاسة بتاعه وين يا جماعة؟ في ويج فينيكانغ. وإن شاء الله. الرئاسة وين؟ في ويج فينيكانغ يا جماعة. ونحن ما دايرين أي زول في ويج فينيكانغ. عشان كده الرسالة بتاعنا إنه كل المواطنين بتاعنا يا جماعة، سواء كان نوير ولا شلك ولا دينكا ولا أنيواك ولا مورلي وكل قبائل الجنوب، ده قبائل بتاعنا. مشكلة بتاعنا مع الجيش. وحتى لو عسكري يا جماعة، عسكري كمان تابع للجيش الشعبي أو تابع لأقوليك، رفع يده، نحن ما عندنا مشكلة معه. نحن سلام، نحن بنشيله، نحن بنضمه معانا، يكون معانا. الناس دي يا جماعة، ناس مظلومين، حكومة بيظلمهم. عشان كده دي أخوانا، نحن كان نخش المنطقة، عسكري بتاع الجيش الشعبي رفع يده، ده حقنا، ده أخونا طوالي، ما عندنا مشكلة معه. نحن لقينا دنكاوي، لقينا شلكاوي، لقينا أنيواكاوي، لقينا كل زول رفع يده فوق، بنقول له welcome. لأن حرب بتاعنا حرب التغيير. وده مبروك عليكم. ونحن شغالين، وناس يجونا كتير. Viva! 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 كلنا viva! Viva! دكتور رياك viva! Viva! دكتور رياك viva! Viva! جيمس قرجاس.